जवानी के गर्मी न सहले सहाता। आज ऐसे बुढ़वा से पैसा जाए लेके दा राजा, इत जगहे पे जाता, जाए दा रानी, इत जगहे पे जाता। तू त अपने जवानी के गर्मी इहाँ बइठे बइठे ठंडवावत है, और जौन हमार चुम्मवा ले रहा, ओकर पैसवा कहिया देबा? देखा, एक बात साफ साफ बताई देई, तोहरी के नाई तगादा करई वाले ना, दिन भर में कम से कम 50, 50 जने आवत हैं। तू जब चुम्मा देहे रहू, तो बिना लिपस्टिक के देहे रहू। हम का कहे रहे कि जे जैसन चुम्मा देत हो, ओकर वैसन पैसा मिलत है, जे जैसन काम करत हो, ओकर वैसन दाम देत है। तोहरे इहाँ 50 जनी आवे कि 100 जनी आवे, ओसे हमसे का? तू हमार चुम्मा लेहे रहा ना, तो हमार पैसा देबा कि ना देबा? तोहसे हम का कहे रहे कि तू बिना लिपस्टिक के देहे रहो, तोहे वही दिन बताए रहे कि तोहे 20 रुपया दे दे रहे, उतना बहुत हो गई। 20 वाला थम्स अप पी के तू खुश रहा, उतने में बहुत है, उतना दे दे। नदिगाड़ू, एक ही चुम्मा के खाली 20 ठे रुपया? वैसे आज ठीक लागत है, अगर आज दे देबू तो 20 न 30 दे देबै। 20 न 30? हाँ, 30 रुपया। जैसे कि तोहके हम भिखारी लागत हई, तोहरे आगे भीख माँगइ आई हई कि तू हमके 30 रुपया में। देखा, अक्सर हम टारगेट उही के करी थे जेकर बॉयफ्रेंड धोखा देहे रहा है। अब तो तोहार धोखा देहे रहा, और जानते हो बॉयफ्रेंड के चक्कर का होत है, और बहुत जने के हम ऐसे ही देख बुढ़वा, ज्यादा बात घुमाई घुमाई के मत बोल, ठीक बा? चुप मार के हमार पैसा दे दे, वरना हमसे बुरा केहू ना होई, हम बताई देत है। अच्छा, तू 2 मिनट रुका, यही हम आवत हई ना, 2 मिनट रुकी रहा, आवत हई तब तक। अरे, एकवा कस्टमर हो, तनका हैंडल कई के आवत हई, बैठी रहा। पैसा चाहे तोहें ना? हाँ, हाँ, हम पैसा हाँ, तू रुकी रहा। चाहे हमके। तब 10 मिनट रुकी रहा। हाँ, तो जा। आवत है। जल्दी आया। आवत है। आज बिना पैसा लेहे तो जाब ना, चाहे यहाँ हमके रात भर बैठइ न पड़े, बैठी रहब। ई बुढ़ो पता न का जाने कहाँ चला गया। अच्छा, ये बताओ बुढ़ऊ, तू हमें यहाँ हौदी पे बैठा कहाँ चला गया? अरे, वो सुरती खाए गए रहे। का जानते हो कि एहर ओहर हमेशा भाग दौड़ लगा रहता। अच्छा, सुरती उरती छोड़ा, 500 रुपये तुरंत हमें दे, बहुत जरूरी हो, तत्काल दा। तो जरूरी हइये हो, लेकिन जवन कमवा कहे ओके करबू तब ना। कवन कमवा? अरे, उहै सुतई वाला। पहले चुम्मा वाला 500 दा, सुतई वाला तब देखा जाए बाद में। हाँ, वैसे ही तो तू एकदम लाल जोड़ा मारे हो, तो आज तो 500 बनता ही है। हाँ, तो 500 निकाला तो फट से। हाँ, तो देत है, का इतना जाए के अरे, का हमें जरूरी है? जरूरी, हाँ, जाए के कता। वैसे ही कहत रहे, चुम्मा के सथवा सथवा अगर एकाध दाईं चलतू तब तो तोहार हाँ, तो जाबे कर चुम्मो सथो सथो, जैसे चुम्मो के 500 जोड़ा था, जो चुम्मा लेवा ते 500, वैसे ही वो 5000 जोड़ लेवा करा। 5000? तो और का? वैसे तू एकदम लाल जोड़ा मारे हो, तोहे तो 5000 एकदम आराम से दे दे। और जो चुम्मा लेवा ते 500। काहे से? अरे, कौनो बात ना हो, तोहे का टेंशन ले हो? एक काम करा, मोबाइल चलावत हो? हाँ। बतावा, भेज दे पैसा तुरंत। ऐसे लागत तू नंबर नाहीं जनता, फोन कइ बोलावा था। अच्छा, उही नंबर पे? तो और कौन नंबर पे? 1 मिनट। 500 भेजा, 500। हाँ, हाँ, भेजत है। ले। हो गया? हाँ। हाँ, ठीक है। हाँ। लेकिन 500 भेजा है ना? आय? हाँ, खाली चुम्मा वाला 500 भेजे है? हाँ, हाँ, तो और देबै ना। चलो, ठीक है। रुक तू ना और। नाहीं रुकब। अरे, रुका, रुका। अब हम ना, जात हई, जब थोक रहे, तब बुला लिया। अरे बाप रे बाप, ई तो एकदम करारा माल लगत रही, लेकिन बड़ा जल्दी भाग गई। ऊ वहीं बैठ के अगोरते हो, का बताई मोटकी भैंसिया के। अच्छा, चली तनी इनहू के निपटाई जाई यहाँ से। ई बुढ़वा नदिगाड़ा पता नाई कहाँ चला गवा यहीं बैठाई के, बाकिर हम हार ना मानब, बैठी रहब। तू कब आया हा? अबहीं के आवत है। हाँ, तो लिया, हमार पैसा निकाला। ई कहत रहे ना, पैसवा कहाँ जात, पैसवा दे देबै तोहे, टेंशन का लिहे हऊ? ऊ हमहू जानत है कि पैसा कतौ जात नाई बा, लेकिन तू आजुक ना, ई बात हमके आज तू एक हफ्ता से कहत है यार। अरे, तो 100 रुपया बाकी का, 100 रुपया बिना एतना तगादा कई ना आवत हूँ। कैसन 100 रुपया? देखा, तोहे एक बात अब साफ बताई देई। देखा, हम बताई देई ना, कि जे धोखा खावा हुआ आइ रहत है, बॉयफ्रेंड वाली तू हो, ठीक ना? तोहार डिमांड ज्यादा हो नाई, काहे से तू धोखा खाया हुआ माल हो, तो इतना ज्यादा रेट हम दे ना पाइब। बस एक ही बात जानित है कि 100 रुपया तोहे दे देबै, उहो आज ना देबै, बाद में दे देबै, ठीक है? और आज काहे के ना देबा? आज तनिक का है, खरवास चलता, आज पैसा ना दे की। ई मई में कवन खरवास चलता? हम पंडित से पूछे रहे, कहा ये महीना में तू, मतलब, पैसा वैसा केहू के जिन देहे। तो का बिना खाए पिए जियत है का? का दुकनिया पर से कौनो सामान न मंगावत होगा तो ओके पैसा ना देत होगा? हाँ, तो दुकान से खरीद सकी थे ना। अब तोहसे का चीज खरीदब, तू का बेचे लाए हइए हऊ? अगर कुछ बेचे लाए हो तो बतावा। और वैसे भी अब तोहसे कुछ चाहबे न करे हम्मे। बुरा जिन माना, लेकिन एक बात तोहे हम कहब, तोहार एक तारीफ करे चाहत है। तू, मतलब, दुनिया में इतना हम माल देखे, लेकिन तोहरे से बेकार माल एक्कउ अबहीं तक मिली नाहीं हम्मे। एकदम जान लो तू एकदम, पहले आपन शकल देखा, आपन वजन देखा। अब कहाँ बुढ़वा बताओ 25 किलो और कहाँ 50 किलो। तो हे सुन बुढ़वा, नदिगाड़े, हमहू के कौनो शौक नाई बा तोरे लगे आवे का, ठीक बा? 100 रुपये निकाल हमार और हम जाई। आज के बाद अगर हमरे आँखी के सामने पड़ गया ना, तोहार हम मुँह फोड़ देब। वैसे सही बताई, तोहार एक और तारीफ करे चाहत है। अरे, हमें एको तारीफ ना सुनई बा। तोहार हाथ जोड़त है, तोहरी की नाई भैंस के हमें जरूरत ना है कि शकल के हम देखी। नदिगाड़े, तो पैसा देबे हमार कि नाई? ए, ए, रुक, रुक, पहले रुक। तोर पैसे चाहे ना? छोड़। हाँ, हमार, हाँ। पैसा दे हमार। पैसा बिहान आइ ले ली, जो निकल। खो अपने माई के कसम कि बिहान पैसा देबे। हाँ, तोहरे माई के कसम बिहान दे दे। हाँ, तोहरे माई के थविदा कसम खात, हम तोहरे माई के कहे है कसम खाए के। कहे बिना हम अपने माई के कसम खाई है? एक चीज बताई देई, अबहीं तक इज्जत करत है तोहार। और नहीं तो? नहीं तो ना। हमरा इज्जत लेवे जावत है, ठीक बा? नहीं, चुप मार के हमार पइसा दइ दे बुढ़वा, बताई तोहार देत है। कौन अब इज्जतिये रहि गया है, वैसे भी तोहार इज्जत चली गया है। अब कैसन हमार इज्जत चली गई जे बा? के बॉयफ्रेंड धोखा दइ दे, भोसड़ी वाला, त ओकर इज्जत वही कमर रह गया। त ऊ धोखा देबा न, हम त नहीं धोखा ऊ दे काहे है। धोखा देस, तोहे पता है? काहे के? हमें फोन आए रहा ओकर, जानू, कहत रहा ना, ऊ जौन एक्खे माल पटाए हई हमार, बहुत हाथी की नाईं है, एकदम भैंस की नाईं हो गई, एकदम बहुत बेकार लागत है। शकल ओकर देखी त हमार दिन खराब होइ जात है। ऐसे ही झूठै कहत है, सही न मान। सही सही बताउ बुढ़वा कि ऊ कुकुरा ऐसे कहेस कि तैं अपने से बनाए के बोलत है। अरे उहे कहेस, फोन लगाई पूछ ले। ऊ त हम घरे जाइ फोन लगाइ के पूछै लेब, लेकिन तैं बताइ दे बुढ़वा, काल हमार पैसा देबे ना? हाँ, हाँ, काल दे। पक्का? अरे पक्का हो, देबे। चल ठीक बा। और अबहे हम ओकर खबर लेइत है, और अगर ई बात झूठ निकली त तोहार ना खैर नाई। हाँ, हाँ, ठीक, जो। बा? पैसा रखे रहा काल निकाल के। तोहार पैसा दे वाली है, इतना कड़क कड़क माल आवत ही, ननन के 10-20 रुपया देइ के हम निपटाई देइत है, ये आई ही 100 रुपया लेइ, 100 रुपया। आवा तोहे देइत है हम। A few moments later. ए बुढ़वा, चल, होइ गया एक दिन ना, अब हमार पैसा निकाल। और देख, अब मना मत करे, काहे के कि सोए के उठी है और तुरंत तोरे लगे हम चली आई हई पैसा बदे। एक चीज बताई देई, तू गलत समय पे आइ गए हौ। सोए के उठे के बाद पहिले दतुअन मुंह कही जात है, मुंह गन्हात एतना तेज चली आई हौ, एकदम बास मारत। हमार पैसवा देबा कि ना देबा, ई बतावा, मुंह गन्हाय और चाहे हमार शरीर गन्हाय, ओसे तोसे मतलब नाई बा, ठीक बा? अरे, ना पैसा लेहे हई तोर, मतलब पैसा हम देबे ही ना करब। काहे के ना देबे रे? काहे के ना देबे, बोल? ई पहले बताओ, अब गुस्सा लागत हमर, छोड़ पहले हमार तो कॉलर। तोरे गुस्सा लागत है, हमरे गुस्सा लागत है, हमार पैसा दे। चुम्मा लेवत की दइयाँ त बड़ा निक निक बात बोलत रहा, तू ऐसे हौ, तू ऐसे हौ, बड़ी सुंदर लागत हौ, हैं? लिपस्टिक ना लगाए हौ, तबहुँ जान मारत हौ। और अब, अब का भवा? एक चीज बताई देई, इतना सुबेरे तैं का करे आई, पैसा मांगे? इतना सुबेरे जेब में रहत है? जेब में कौनो टाइम होत है, 12-1 बजे आदमी, हैं? घरवा में तो होए। त 12-1 बजे हम देइत पैसा, सुबेरे सुबेरे ना देइत। पैसा देबे कि ना देबे? त आपन मुंह धोए है? हाँ, मुंह ना धोए है तब? हाँ, तब पैसा ना मिले। तैं पैसा देबे कि हम केस करी तोरे ऊपर? कितना भी ना केसवा करबू? इहे कहब कि बुढ़वा हमार बलात्कार करत रहा। हाँ, त कहे का करे बुढ़वा, बुढ़वा भरे के रहू, कौन सबूत है तोरे पास? हाँ, कौन सबूत है? सबूत त नाई बा, लेकिन हम सबूत बनाई लेब, ठीक बा? तोहरी के नाईं केस करे वाले बहुत जने आयन, कहन, करेन और गएन, ठीक है? तैं हमार पैसा दइ दे बुढ़वा, हम जाई, ठीक बा? तू रोवा जिन, तोहार पैसा, जा आवा, मुंह धोई के आवा, दुपहरे दे देबै, ठीक है? पक्का ना? हाँ, हाँ, हाँ। पक्का? हाँ, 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 जा। चल ठीक बा, अब हम जात हई आराम से, मुंह धोई के, खाना पीना खाई के। नहाब ना, वैसे ही आइब। तब ना मिले पैसा। नहाई धोई के आदमी आवत हन, तबे हम पैसा देइत है। अच्छा, चल ठीक बा, नहाई धोई के आइब। हाँ, हाँ, और जा। हमार पैसा निकाले रहा, और अगर आज ना दिया ना, तोहार हम गोड़ तोड़ देब, बताई देत है। हाँ, जा। जौन हमरे घरे पिछवारे मंडरात रहत है ना चौबीसों घंटा। जा तैं मोटकी, जा। हाँ, ठीक हो, दइ देबै, तोहे दइ देबै। जा। निकाल के रखे रहे बुढ़वा। हाँ, हाँ, तू आवा तब तक हम जात हई अब एक हफ्ता बिना बनारस, तू आवा, यही तगादा करते रहा। अब चली, हमहू नहाए धोए के निकली, हमार टाइम है, कई बजत है? अरे बाप रे बाप, ई त 9 बजी है। तुरंत चली नहाई धोई और निकली, हमहू चले को बनारस। अरे बाप रे बाप, चली चल, चलत ही, अब ले पैसा। कहाँ जात तू हो? तू कहाँ गई रहू? ऊ पी के दादा जौन ना है बुढ़ऊ, नाही, 5000 रुपया उनके यहाँ बाकी रहे, वो आने गए रहे। 5000 रुपया? हाँ। लागत तो कुछ नहीं है, बहुत क्या लेट बात है? होता है। अच्छा, एक ठे बात पूछी, बताइबू? हाँ, हाँ, पूछा जा जरा, लेट होता। सही सही बताऊ। हाँ, सही बताई, पूछा, हमें लेट होत जाए के। तू 5000 रुपया नाहीं दे रहू ना, कुछ दे होई क्यों रे? नाहीं, कुछ दे का आवत है। ऊ बुढ़ऊ में 5000 रुपया उनके दे रहेन, त ऊ बुढ़ऊ भेजेन, जा लेके आवा, ऊ घरे यहाँ नाहीं। अच्छा, हमके लगल कुछ दे के आवत है। के आए रहे। अच्छा, ठीक बा है। वैसे बुढ़ऊ है, जात हई, हमरो पैसा उनके लगे बा ना, उहे जात हई मांगे। अच्छा, तुहू जात हौ त तोहार, मतलब, कैसन बाकी हौ पैसा? तुहू कुछ देहे रहू का? अरे नाही, तुहू कैसन बात करत हौ? ओनहु के लगे हमार 100 रुपया बाकी बा, ज्यादा नाय। 100 रुपया? हाँ, वैसे ऊ बुढ़ऊ है न, जाई उनके लगे मांग लेई अपन पैसवा। नाही, 100 रुपया बाकी है? हाँ, खाली 100 रुपया। ऊ बुढ़ऊ गएन बनारस ना, 2 घंटा भा, है ना ऊ घरे। बनारस गएन? हाँ, सुबह में 2 घंटा भा गए ना। ऊ बुढ़वा बनारस चला गए। नदी गाड़ा फिर हमके उल्लू बनाइ के चला गए, लेकिन हमहू हार माने वाले में से नाई है। और इंतजार करब कि बुढ़वा कब आए, कब ना आए। आपन बिना पैसा लेहे ओके हम छोड़ब ना। अब वहाँ जाए के करबई का करब, चली घरे।